Kũu Ũkamba kwĩthaa talent mbingĩ mũno. No ũmũnthĩ nĩnakwata ĩvuso ĩmwe ya kũkomana na aini ala wĩw'aa ng'ũũ ma Ũkambanĩ, na akũni ala wĩw'aa ng'ũũ ma ngita, ala makilakilasya ngita ikambata wakatha, syambata wakatha ata, no mano vo. Nĩambĩĩe ngalĩko ĩno. Mwana, ĩa mashabiki ũndũ wĩtawa. Nĩtawa Nzenge. Ehe, na kũna ngita ĩtawa Rhythm, na band yakwa ĩtawa Chumone Boys. Etha, na YouTube channel yaku ĩtawa ata? Ĩtawa, wandĩka Patrick Kĩthome. Kwoou wathi vaya kwa YouTube, search account, account ĩtawa ata? Patrick Kĩthome. Patrick Kĩthome. Na ndũkaemwe nĩ kũsubscribe, no ishare, no ilike. We mwana ũngĩ tena, my friend nĩ wathela. My friend wakwa Tisha. Mũndũme na nenewa. Yes, nakwa ndĩtawa Mumo Kiteta. Ehe. Kiteta Band. Ehe. Na we YouTube channel chako? Channel ĩtawa Michael Mumo. Ehe. Kiteta. Kwoou wathi vaa kwa YouTube, search account ĩtawa? Michael Mumo. Michael Mumo. Na ndũkaemwe nĩ kũsubscribe, na ishare, no ilike. Nũndũ wasubscribe, wĩthaa watũnenga power mũno, nĩw'o kũsupport mwini kũu. Nũndũ CD syaekie ũteo kũya kwa nduku na kwa Sawa, baba. Baba ke. Baba, mwana, ningĩ. Ene wa FCNC, nenda mbo mũtaki na mwana wangu kathike ng'eno. Tuika compete na king'eng'e kutiko. Sawa. King'eng'e ninye ngwenda nethasye. Aya, tavye mashabiki wĩtawa ata. Nĩtawa Vincent. Aha. Kana Mũsoka, mbandi yũkĩte. Aha. Yu na kwa thi. Kwoou ĩla eumya ngamũtavya. Ndasya mbandi yũkĩte tiko. Na yũka yĩ mbingĩ mũno. Kuna aja. Guitar solo. Yeah. Nĩ mũsolo, nĩ mũsolo. Sawa. Nĩ mũsolo. Ĩĩ, ninye navike wona. Aka jamaa mwana rafiki yakwa mũno nĩkala nake masaa kumi na ndi munene. Wĩtawa ata? Nĩtawa Bosco kana Mengo. Wĩtawa Bosco kana Mengo. We ne sio da kwa mauda. Lakini ndo mara ya mama ne. Nakwa ninyo nĩ mwini wa John Mwasa. Aha. Hello. Ĩĩ, ndela. Ai, mwana chao. Mwana kanisa. Kanisa gai ke. Wakanyuka kwa sababu sikimu ndio ndio. Wambe. Na by the way, nĩ mwini wĩsĩ, mũseo mũno. Isai kasa wĩsĩ umya mbandi, nĩkenda mashabiki wĩsĩ ya nĩmũsupport. Na sawa. Yũkĩte. Yũkĩte. Ai, kanyusi. Ilile pauwe. Ona kwa niko na nyie mũno ilomo syatunĩva. Ilomo syatunĩvie nĩ kũnywa mpaka toima. Nyandi za atuni singi za toima. Tena ngũna ke brush wĩ katĩ wa katoete. Awe muna onge wakwa. Ndio ya mashabiki wĩtawa ata. Sisi kwa nini ramiko mbiki chana. Aha. No kuna acha. Ngũnaa, ngũnaa kĩthembe, ngũnaa. Na ingo kule beke kumwene ndao mwana. Ndĩ mũkũni wa kĩthembe. Ũsu mũndũ aotaa na wĩola wake. Wĩ na kĩveti wĩ, wambĩĩa kũota iko na wĩa. Nando ke. Yani wĩthĩa no mbiti obe, pa la kitanda. Iki na, nĩ mwega. Ĩndĩ yu, nĩtwambĩĩa vika vala wĩw'a. Nĩ mwega, wĩw'a wathi wĩtawa, na nyenzi kongaĩa, na makwona sio kao. Ĩla angĩ wĩtawa, Nziko nĩtũma manoti kambũ kwa mbula, akamũtavya wasi ndiyo mũmisi. Wangenga wa myaka mũtine, na kumbe nayo vusi we mũkũta yũa. Enda kũrĩ onjo kĩkwĩtwa ata? Nĩtawa Thomas Siko kana Matos Konzi. Mũtembei. Nakwa nĩtawa Njakoya. Aja, aja. Matuku ayo ĩtaata. Mwana ĩtanga, nĩ wa andũ maimbĩte wa Njakoya. Na nĩwĩsĩ ũndũ wetwa. Ai, Matos Konzi. Matos Konzi Mũtembei. Mwana ũyũ ndikũnaa na ndithinĩ na Nziko. Ĩvinda yu nakũnaa solo nĩandĩkĩtwe ndithinĩ. Te syo kwatwa vandũ vangĩ. Ndithinĩ akũlw'a, asikalĩ, hamsikiangi mkasa wa ndege? Akũlya mkasa iko na nini? Uwa akũlw'a, amea tumetoka kuiba. Nĩwĩsĩ yu kũkũya na kwina sienda otoka Kiswahili. Asikalĩ makĩra kule, "Hebu sikia hata, hata wavichi." Yeah. Yes, yeah. Chonjo. Haya, channel YouTube yaku ĩtawa ata? Thomas Siko and Extra Makueni. Ehe. Yeah. Kwoou wathi vaa kwa YouTube, nĩenda ũsearch account ĩtawa Thomas Siko and Extra Makueni. No isubscribe, no ishare, no ilike. Nũndũ lau ndĩ twaĩkie ũta CD kũya kwa atiliki, kyaũ, kyaũ. Kĩndũ kyonthe kĩ vaa mũtandaonĩ. Wathi kwa channel chake, wasearch mbathi chake, weloela views isu nĩsyo syĩkaa ata sitũĩ vaa. Sawa. Nũndũ syaũlũka no mbũi. Acha. Koka vaa, nĩ mwenda vana. Ĩla syaũlũka nĩ mbũi ya mbia. Ĩvinda yu nĩw'o kwa matukũ ana wĩsĩ kwĩ betting na ngananĩo sya mũthemba. Betting no ngananĩo. Yu kũu ve makaĩ maumĩte o Kalũvũnĩ vandũ na yu. Moona masaũ masũni angĩ na kũu mbee. Aha. Na wĩ mbũi nĩ syangania syĩka ata vaya nĩ. Aha. Moona ũmwe amwe ati mbũi. Aha. Nĩ masũni, nĩ masaũ. Na uma mbeti. Uma ndetwa Kalũvũnĩ vandũ vanga. Ĩvinda yu kauma wa silingi sumune. Yu ethĩa mwana one mwana ũngĩ silingi 3. Aha. Ũngĩ ũyu ũtaĩ vo ethĩwa wakua mbesa. Nĩ kana mavika kũya ũla ũkũsinda nĩwe mbesa nĩ syake. Aha. Ĩla mathengeangeie nũĩsĩ ala masonie maũlũka. Aha. Yu mwana ũndenda ĩsindwa. Nũndũ nũkũũmĩa vaa mavika vaa. Ĩkĩna. Asya nye ngũie no mbũi. Ona, ona syaũlũka no syo nũndũ nĩ mbeti. Anda nao sio. Nĩ vaa twa kana be kwini wa Kamba. Mũrembo mwe mwini mũno. Ndikũneenea. Kakongo yu nĩ yavika. Aya, kavya, yo javi. Ũkĩla nesa Kalũnda, ũkĩla nesa ũkilĩtye, ũthi kĩwanzanĩ ũkatĩke. Kalũnda ndũkĩla ũkatĩke, kavevi nĩwoka. Ngoma no kwangala, kwangala tũkĩlĩtye moko. Tũkĩlĩtye moko. Aya, switi no mpaka ũkatĩke, no ivyũlĩ chongo. Akitwe motolete vutito. Masitwa nĩtawa ũu. Paris Mweni Kabebi, Queen wa Kamba. Inye nĩ namba ya sita wa Kakongo Sisters. Ani mayete mũno. Kakongo Village. And the extra girls on the women group. Aya, laundi ũũ wathi ndwaumia kuta CD, kũlikĩta kwa mitandao. Yes. Nenda ũmatavya YouTube channel kyaku nĩ kenda ĩsa ĩthĩa yu ũla ũkũsisya na ũkũsubscribe kwa. Yes. Kwa kĩla wana YouTube channel. Channel chako kitwa Queen Paris Kakongo Sisters. Haya, kwa hiyo abika wa kwa YouTube. Queen of Ukambani. No, na nyo chai. Na nyo kini. We, Lilian. Teka Kakongo chai. Ona maele tamaye. Kuna yetu isa. Haya, kwa hiyo abika kwa YouTube channel, usearch channel kitao. Queen Paris Kabebi, Kakongo Sisters. Okay. Yes. Ni sawa. No subscribe, no share. Thank you. Nenda mbore yo jambi izito yako. Mũtumĩa ũyũ etawa John Mwasa wa Kĩvele, mũndũ mũtangwa. Bandi yakwa. Asi ayika yakati, yika yakati. Yika yakati, yika yakati ti mũtumĩa. Mobula kwanza. Anyway. Kĩmwana kĩ ũjene vakĩtwa John Mwasa. Mauda. Atalika. Bandi yake yĩtawa Simba One, Kinene, Mauda Mwene. Na katika YouTube channel kyakwa kĩtawa John Mwasa. Vau nĩvo tĩsaa, CD syathelile. Njomwa, nĩw'a, ona va mandasinĩ. Nĩw'e, ona, no ambie yo bana nzia ndo. Ĩĩ. Wacokie mũsyĩ. Wacokie mũsyĩ. Na nengi. Ndugu wa Mongo, nake ndugu. Noni, noni, we. Ena maoni ene thia, we. Ũsu nĩ ĩla ũmwona. Meli ya ndie nĩ baba. Asingie mwĩĩ. Mwanake ũyũ, mwanake ũyũ tumĩte vaasa. Ena Thomas Nziko. Mũtembei. Ĩĩ. Na 004. Ũsu nĩ twa Kiteta. Kiteta Boys. Aya. Aya, kwa ũu wathi vaa kwa YouTube channel, ndũkole nĩ kũsearch channel kĩtawa John Mwasa. John Mwasa. No subscribe, no share. Nũndũ ũtaĩ kũu, ndwĩthaa watũ support. Nũndũ vai vandũ ũkona CD ĩngĩ. Ũu nĩ watheile kwĩta umie. Yeah. Ino twĩ vaa mũtandaonĩ. Vau nĩvo tĩsikusia sema. Na tũinamina. Nenda nũndũ vaa nena wĩyũmbania na ikosi kyaku vaa mwenda ũkũna dance myaki. Nenda mwamina ũkũna, ũpenge wangu enda ũkondavya. Ũkonjiwe weka. Ũndavye ĩ. Mateso ala maĩ ma kĩna, kaũla wethi wa kĩna, we vandũ vatini na akasya. Martin nĩ na John Mwasa tũivata na kaũ, twekũnzĩte kando, aũme mekĩane ndutu sya mĩtwe. Vai. Nenda ũsonavya kana nĩw'o. Ũkĩsa kwa. Ti tukata ũsĩ wa sawa ndi. Sawa, thank you. Mswahili kuja hapa wewe. Bro. Nĩw'o amie wetha kuya kwa pine mweneneko, mami mweneneko, Nairobi mweneneko, mwisho wa mwezi. Tavya mashabiki ũndũ wĩtawa. Kwajĩtwo nĩtwa John Mwanzia. Etwa John Mwanzia. Kana nickname kwĩtwa Katitu. Akwĩtwa vai, akwĩtwa Katitu, kwĩtwa ma. Ava. Kuma kũya ngura. Bingo. Ngula va. Bingo Bibilia. Dani Chuso. Chuso. Ala mathĩa Bingo Kalinga ngelani Bibilia tu. Kwisha. Ala metaa kala kasova kekewa mũndũ maketaa Kanando. Oyo na YouTube channel chako. Ni John Mwanzia Misonja tu. Kwa hiyo wathi ba kwa YouTube channel. YouTube. Ndukale kusachi John. Mwanzia Misonja tu. No you subscribe, no you share. Ula waina ngathi. Ula watu waku. Ula watu wana ngathi kana ndise mina mwabiyela. Mina itambie kwa. Mera na mina yabika yabikite kuma kumano. Usomedie leo. Lakini kaka kwa no kanini kwa. Kwa uke munaendi namba mabikia. Kaka ni kamonale ka. Na kuto ni na bugo yema. Na hiyo ni ne. Ni sawa. Kwa huu mashabiki, mwenda usupport mwini wowote. Ni mũndũ thĩthĩ ngita. Mboke thia. Nĩkwĩsĩtwa nĩ ta Stephen Mulinge. Na kuna living. Kuna living. Nĩkona mũnano. Tera imo ndithi. Tera imo ndithi. Ya batwa ndira. Una YouTube channel changu. Isa ikia vitiwe kiani u create account. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa mashabiki mega na kusupport. Ivinda yĩĩ ĩla kwa tesa wa CD. Sawa. Haya. Katila si lazima uka maelezi. Ku create account. Ti lazima uwe na wathi u create account. Yeah. Everybody can create account. Yes. Ona kĩmwana kyaku onethwa kĩ ona kĩpandi kini create account. Ti lazima ona no uko uke ko tu maũndũ twa ti lazima. Ti lazima kwina. Ti lazima kwina. Ona no uke yani. Sawa. Kwa mashabiki, mwenda kusupport mwini yoyote. Muikasitwa ng'ombe manda CD, muikasiona. Lika kwa YouTube channel, wale kwa YouTube channel, we search account yake, no subscribe, no share na aumia content, content ni kala wekia. Aumia ĩndĩ ũisisya no like. Yu ũkethaa wa mwicha mbee mũno, nũndũ ũla ũmũnthĩ twĩ vaa na internet. Thank you sana, Mwĩai amũathime. Nye nĩnye nĩtawa Dominic Mwasya wa Mbithi kana bosi ungu. Mũndũ ũla isula yake personal, wĩthaa wada wakitie kule kwa tete meno tiko siawa. Mũndũ ũla watũmĩkaa ĩvinda ya tene kũtelemesya ala nĩ kenda ii. Mũndũ ũla wameisye kĩtambi kĩwa kyathela, na ĩndĩ mawe ma mũtwaano mathela, akamandonoka. Na nũndũ nake Yesũ aumie kũu ndunianĩ, ate mũndũ mũkono ũmwe wa ngũsĩ, nĩnaatĩĩa makinya ma Yesũ na neanĩwa, Mwĩai amũathime. Mwah.